ایلعازرٚ مردن. مردی ایلعازر نام مریض بو. اون از مردومأنٚ بیت‌عنیا بو، دهی کی مریم و اونٚ خواخور مارتا اویه‌شین بید. مریم او زنی بو کی عیسی پایأنَ معطر بوکوده و خو گیسٚ امرأ اونَ خوشکَ کوده. اونٚ برأر ایلعازر مریضَ بوسته‌بو. پس ایلعازرٚ خواخورأن عیسی‌ره پیغام بدییدی و بوگفتیدی: ای سرور، تی دوستٚ عزیز مریضه. عیسی وختی ا خبرَ بیشنوسته، بوگفته: ا مریضی مرگٚ امرأ به آخر نرسه، بلکی خودا جلالٚ وستیه، تا خودا پسر توسطٚ اونٚ مریضی جلال پیدا بوکونه. عیسی مارتا و اونٚ خواخور و ایلعازرَ دوست دأشتی. پس وختی بیشنوسته کی ایلعازر مریضه، دو روزٚ دیگرم در جایی کی ایسه‌بو، بیسه. بعد از اون خو شاگردأنَ بوگفته: بأیید بازم به یهودیه بیشیم. اونٚ شاگردأن بوگفتیدی: اوستاد، چند روزٚ پیش بو کی یهودیأن خوأستیدی تره سنگسارَ کونید، تو بازم خوأیی اویه بیشی؟ عیسی جواب بده: مگر هر روز 12 ساعت نییه؟ اونی کی در روز راه شه لغزش نوخوره، چونکی نورٚ ا دونیایَ دینه. اما اونی کی در شب راه شه لغزش خوره، چونکی نوری نأره. بعد از ا حرفأن اوشأنَ بوگفته: امی رفیق ایلعازر خوفته، اما شوئون درم تا اونَ بیدارَ کونم. پس شاگردأن اونَ بوگفتیدی: ای سرور، اگر خوفته، خوره خوره خب به. اما عیسی از اونٚ مرگ حرف زه‌یی، در حالی کی اونٚ شاگردأن فکر کودیدی کی گه اون خوفته. او وخت عیسی آشکارا اوشأنَ بوگفته: ایلعازر بمرده. شیمی وستی خوشحالم کی اویه نیسه‌بوم تا ایمأن بأورید، اما الأن اونٚ ورجه بیشیم. پس توما کی به دوقولو معروف بو، شاگردأنَ بوگفته: بأیید امأنم بیشیم و اونٚ امرأ بیمیریم.